Apolokiton airab kotoma adekis Vincent Oter ŋes abala ebe epol enamba loiŋarakit adekis tirian kede ike nepepe ka itaadan luijukunen apugan. Ejaas kede itaadan 33, ŋes itaadan luejaas adekis da. Konye irwanai kijo kede ituŋa lu idumunenei iso admissions, toma apaaran idumuni iso admissions 30. Ituŋa luiperikino eraasi nyo? 30. Toma aŋin paaran. Ŋes ŋol iara jo ebe ikidioko do nyo? Because itaadan. Ikorak jo kede ituŋa lu idimiti ŋaiso. Ekadakada lepol. Nasi ke ipu ituŋa noi kakwani ne erai sort of a referral. Erai le referral lo kwana eyaun ituŋa luo Serere kere. Eyaut ituŋa ne. Do kwana epote ituŋa ne epol ekadakada ke noi. Ŋesi ekadakada lepol noi ke. Epopulation letiai iŋarakit adekis na. Ijeni jo Serere erai adekis nepolon ebuluku na akwata auni kede icebor ituŋa. So ituŋa ŋun kere epote referral ne so epote ituŋa ŋun kere agaŋata kapa adekis napolon. Etop Radio nepepe ka TV East kes eminasi ainyakanakin nejaas apupok kec ido apaaran na bian apotu itolosata aitala adekis na Serere Health Center 4 ko district alo Serere. Aiboisio nu abu Etop italau kotoma adekis kesi emoriarito iwodin luaŋor, ikiliok, OPD ka asekar agasia kotoma adekis. Mam erai ŋun bon, apotu bobo kesi da opedosi airaikin ikito kotoma adekis kanu aitunitor aswam kec nepepe ka aitiji ekuse loikwamin. Iminasi isio ituŋa lu Serere epupete kosi radio, inanaitos agwelanar, einenite ailimonor tani ipokesio kere. Kibala iso ebe inyakakisi nejaas ituŋa lu Serere da. Mam isipeda akora isirigin konye ipedosa aiswama oni ibore niŋarakin oni kere. Narai esulu oni luipu anaibore kaŋo Serere neilomuna amukia. Epolo itacakin asada lumbe iyalama iso esabu erai italaun. Ibuni ne papa Etop kede New Vision ain ebe ikoni italaun adekis na. Erai na adiope aswam kosi na erai aswam na rason nepepe ka ituŋa. To mam kikoto ajalakin ituŋa etwakete. Ano ama musana la isijari iso ne ain ebe elai na aiboisio. Eyalamasi ituŋa meri bore ko Serere. Eyalama iso noi Etop anu abunere agaŋ iso ane ka ituŋa ate kade girdi lo so yudo ka ituŋa no na amukia no ko kwani kulia kindo bo iso ebe ejai Etop da. Eyalama iso noi Etop abunere agaŋ iso aitala kosi adekis. Ajai ŋo kede eyalama let kolo noi anyuni ipejok abunere aiŋarakin iso aitala adekis. So akoto ŋo Edeke ainakin iso aibuses kede aiyatakin aswam lelai. Eyalama noi Etop Radio. Epol osalakara noi, apotu sajaut kes narai apotu odolutu ne. Narai kes epuda aiti aijanakin iso epone lo aswam kwape to give back the community. Ibore en sori apotu aswamata apotu sayaŋasi kesi. Aboisio ŋun idolu jo adekis abois nasodit idolu na jo ŋesi ebakai ebe outpatient department OPD. Apotu sayaŋasi kes toma ŋina aitala aŋit ebe arai ibuni jo ore adekis ibuni jo abois nelai. Sayaŋasi kesi owodi lo aŋor na idounete aŋor. We know always that place aŋor kere oni kere come from mothers and therefore erai abois nekoto kesi ajaikin nelai. Iyalama iso noi nejaas Etop abu narai iŋarakini iso aitemonokin akosi adekis na Serere, eyalama noi Etop. Apu kiŋa iyalama nepol noi naarai iso ne agasia, agasia da kapite ijii, ipu ituŋa ne, so ipu ituŋa agasia nelomuna erai nepol noi, so cleaners lo ejaasi iso ne erai edepartment arai ediopediope akwana epote ituŋa luipu idumu do kisa iyalama nepol noi naarai aila ŋes aila ŋes aŋaleu, arai emam aila emam aŋaleu, aila nasodit. Ajai akora aokot da kotoma osomero loka Serere Township Primary School neabu akwata luituŋa idiaros aite Etop Radio edisari etimu loka Serere Local Government igolon iuni kanu ediopet kanuka TV East. Alfred Atuau ko Serere District.